Semua saudara dong, salam baku jumpa dalam acara renungan firman Tuhan Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari GMIT. Moga-moga renungan bahasa Kupang bisa jadi berkat untuk bapa mama. Sebelum dengar renungan, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin katong. Mari berdoa. Bapa di surga, katong bersyukur karna Bapa sayang sang katong. Sekarang katong mau dengar kebenaran Bapa pung firman, tolong katong deng Roh Barisi supaya katong bisa jadi Bapa pung ana-ana yang baik. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Bapa mama, renungan ini hari katong ambil dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Regenerasi. Bacaan dari Ulangan pasal 31 ayat 1 sampai ayat 13. Nas yang jadi katong pung pusat perenungan di Ulangan pasal 31 ayat 3. Dia pung bunyi, Tuhan Allahmu, Dialah yang akan menyeberang di depanmu. Dialah yang akan memunahkan bangsa-bangsa itu dari hadapanmu, sehingga engkau dapat memiliki negeri mereka. Yosua, dialah yang akan menyeberang di depanmu, seperti yang difirmankan Tuhan. Bapa mama, saudara-saudara dong, orang selalu omong regenerasi kalau pas omong tentang pemimpin. Seringkali orang bilang regenerasi itu susah sekali untuk orang buat. Entah mau buat di pemerintah ko, di dunia dagang ko, di masyarakat tiap-tiap hari ko, atau di gereja ju. Padahal kotong pung pemimpin dong tambah hari tambah tua, dan generasi muda dong tingkah ke son siap untuk ganti jadi pemimpin. Ini soal ju muncul di bangsa Israel waktu Tuhan Allah pilih Yosua untuk ganti sang Musa. Waktu itu bangsa Israel tolak sang Yosua karna dong anggap Yosua sonde siap untuk pimpin sang dong. Nah, untuk atasi itu soal, Musa omong deng semua orang Israel. Musa kasi sadar sang dong kalo yang akan pimpin dong masuk di tanah Kanaan tu Tuhan Allah sandiri. Yosua hanya alat di Tuhan Allah pung tangan. Jadi, deng orang Israel percaya kalo Yosua Tuhan Allah yang pilih dan deng kasi Yosua kepercayaan untuk pimpin sang dong, maka itu ju wujud nyata dari orang Israel pung iman di Tuhan Allah. Terus, Alkitab catat kasi katong kalo Israel akhirnya kasi kepercayaan sang Yosua. Deng bagitu, akhirnya dong bisa berhasil sampai di tanah Kanaan. Jadi, kasi kepercayaan di generasi baru dong ju bisa jadi kunci utama regenerasi berhasil. Katong musti biarkan generasi baru, generasi muda untuk berkarya dan berkreasi deng dong pung cara. Biar itu cara beda dan tolak belakang deng katong pung cara yang lama, ju son apa-apa. Karna deng bagitu, katong sedang latih diri untuk percayakan katong pung hidup di Tuhan Allah. Mari katong berdoa. Bapa di surga, bantu katong supaya katong bisa tata hidup dengan buat regenerasi, kasi percaya sang anak-anak muda dong, supaya bisa pimpin. Dalam Tuhan Yesus katong mohon, tolong katong semua, tolong pemerintah, tolong gereja Tuhan. Amin. Demikian renungan untuk ini hari katong semua. Jangan lupa e, untuk like, subscribe, dan bagikan pi orang lain ini video dong. Karna deng bagitu, bapa mama su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.